Ole dadigu, takalada ate ba tapatapa kani acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wewewa. Toma ba da tarenge pona li'ina Morida, maida katadengi pande wali barana, tawaige li'i sabayada, tasabaya. Oro dua ate kalukoko mowe Mori, nyawe ne lodo kamapakako powe toleka ne kaloga wa'i na piyamo. Nyawe kamamalangi nawe, dua ate kalukoko na lugu limagu. Ne lodo, mapua pakasana ga'i kamarenge nawe li'i biya li'i kobola lugu limage. Toma ba da marenge po mapadege, ba da matalu e pampakako ne ti toleka ma. Yame nyawe mamatua kanya enga na tedana me yata yata, ga'i nage li'i biya, parenge me dikiaki kamatalu e pampakako ne ti toleka ma lapata kama wa'i kadekerage, lodo mono gede. Renge mandi sabaya ma, makadekera wai ngarana mane Maromba Yesu Keretu, ata gulisu takou kama. Amin. Ole dadigu, li'ina Mori, parenge ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana luguina we, Alla nya a mandowe. Tadeke waige wali kitab Mazmur, mata 31, kawuku 16. Luguina we li'ina Mori. Ne ti tolekagu, ne'ge lima danamu. Yo'u ko lage a pasela waga, wali barada a wola waga. Ole dadigu rapena Mori, ne ito dana bisa kiwe ba tapakatutu kuawa ole atanda. Apatawe barana, hidimi da bei mema da ito. Duteki belika ne da dua, ne a dua laito ko da bei mema bagi. Hinako, ba dana perlu mowe, mane da a patutu pongu dawe barada. Ga'i ka eta ba lugu hindanda. Na tutu bawe ba kaniki ne ti tolona. Ka enga manoto nawe arona Alla, a mandowe ngarakua nawe. Ole dadigu rapena Mori, ne ti papodanda ito, nya kawe papodana Toko Dauta. Na poda kaige ba pei wa'i nawe ba dana aman, kaina ne ti ba napakako tolekana barada ole atana. A kanisi kawa mono a podito nawe nekke me daina na. Kawode kana haina waina na eta we. Ne ti tolekana pawali ki aro matana Alla. Lapata ngarakua nawe tolekana na paaro ki barana Alla. Kandekera na Toko Dauta ngarakua atanda beini da'i ki powesi aro barana Alla. Lapata, ka nyawe ne ti mate mono tolekagu luguina ge. Nyawe kana ape mono waige ne ti tolekagu lima danamo Alla ka luguina ge. Ngaraduka na ata nda beiga, a pangeda kuage da dua aro baragu. Taka kuaige, na'i Alla pawa'igu nya a wida lawika tadi ngarakuana parawi na name. Ata a gobaga. Nyawe kana madengi, pasela ko waga o Alla, wali lima danana ka inage. Ole dadigu rapena Mori, apa we papodana Toko Dauta, notoge tapoda kaige ne ti tolekada ito. Bangege, ba dana bisa kaiwe ba tatage lawi ole atanda, a pangeda ge da dua a sangka baranda yata yata. Taka a bisa ki papakako da, nyaki doe ba tapwilige tolekanda, ga'i ka enga manandi nawe arona Alla. Tadeke tuda wali barana Toko Dauta, ne ti tolekanda ne'ge lima danana Alla. Da lima dana ki dawe hidimi da beida, lapata da modanda. Hina kawe, papola we toleka barana, mono tapede we ba tapakako we bei atena Alla ne ti tolekada. Nya a mandowe tolekada, nya kinaka me a gobada, mono da beida ne ti tolekada yata yata. Hina kowe, maida ne lodo, toma ge ngarakua nawe tolekamu arona Alla, ka nyako a mandowe, a kanikiwe ngarakuana tama mono losomu lodo mono gede. Amin. Maida katasabaya. O Mori, mamalangi langtaka gone ti li'i biyamu, tondo talarang tidi mono barama. A panunga ma ga'i kamapadege kama waige, ba yo'u Alla a mandowe ngarakua nawe tolekama. A kanikiwe ngarakuana ipakako ma iya buata, iya buata. Mapadege ba da matalu we ba mapakako ne ti tolekama, taka madenggu ngiyaw mamatua. Kanyako a yama pesi ga'i kamatalu we, ne ti li'i biya ba mawai kadekera ge, ne ti tolekama lodo mono gede. Renge ma li'i sabaya ma, makadekera waige ngarana mane Maromba Yesu Keretu, ata gulisu takou kama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Mori parengeda ne lodo, dubula kage like we, subscribe, mono paratu ge bara ole atamu, ne ti paratu ge bara ole atamu, ole kai wana kako na bei atena Alla. Maringina.